Yuk, keterangan dikit tuh, bener anak kita yang ditembak, Yuk, ya? Iya. Kena bagian mana coba, Yuk? Sini. Ini nak ngomong deh. Iya, iya, iya. Tembak ini. Nah, ini kan sini, nah, pinggul sini, nah. Oh, ditembak situ, Yuk, ya? Iya, iya. Oh. Iya, karena anak aku ini kan nak ngebok pakai apa? Kayu. Nah. Itu, Yuk, informasinya bener mau mencuri motor anak kita? Iya. Jadi hilang motornya, Yuk? Hilang. Di mano kejadiannya itu, Yuk? Di situlah, di apa? Ruko anak itu di Jalan Baru. Oh. Jalan Baru, ya. Iya. Oh, motor itu bukan lagi dijalani, bukan? Tidak, wong dalam motor tuh. Jadi kepergok, Yuk, ya? Deket selip, pocak ketahuan di motor itu. Oke, Bu, izin, Bu. Tertangkap basah. Di ini, tertangkap dikit. Basah. Kronologi kejadian itu bisa terjadi begal sampai penembakan itu cak mana itu? Curanmornya. Curanmor. Tidak tahu itu kan nak maling. Ya. Mungkin die sudah bawa senjata, pikirannya kali anak aku ini rombongan kan. Oh, sempat melawan anak kito, ye? Sempat melawan, dia sempat teriak maling-maling. Langsung cabut. Karena posisi itu kan sepi. Sepi, ya. Kejar-kejaran keluar, tempat keluar ruko, tidak? Kurang tahu kan kejar-kejaran tuh tahunyo. Yuk, harapannya apa nih, Yuk? Harapan kami motor ini cepat balik, pelakunya dapat, itu bae. Iya. Untuk kondisi anak kita sendiri kan itu waktu mempertahankan motornya itu kena luka tembak. Iya. Yang di pinggul itu. Iya. Kondisinya seperti apa? Lemes, dibawa ke sini lemes. Jadi sekarang di rumah sakit, Yuk, masih? Operasi, informasi? Masih nunggu jadwal. Mengeluarkan peluru, ya. Iya. Yuk, kejadiannya tuh sebelum maghrib atau sesudah maghrib? Sebelum. Sebelum maghrib, ya. Soalnya di dalam sini tuh yang nak maghrib habis, istilah tuh ke maghrib tuh baru nak habis. Ada rewangnyo dak, Yuk, waktu kejadian? Dia dewean posisi duduk situ. Ah, sudah kejadian itu dio sempat lari kabur ke semak-semak atau ke mano katonyo? Iya, ke semak arah ke itu, kan ado daman itu ye. Nah, lari ke daman itu dia cerito. Oh, lari ke dam. Iya. Jadi teriak minta tolong, tolong sama warga, ye? Dak kate nolong dia tu kan. Dak kate nolong, ya? Yang kena kanak-kanak, ada yang mamang tampal itu. Tampal ditolong, ya? Itu nah dia tu istilah kata tu dari sini tu ke pocok tu nah. Oh, itu. Kan balik kan basah-basah galo bajunya tu. Sudah lapor polisi sana, ya? Sudah lapor, ya? Belum ngapor kan, bapaknye belum ngapor, tapi Kapolsek sudah turun. Pegawe, melok lagi pegawe di Sungai Bau. Heeh. Itu iseng bae main-main ke sana. Oh, jadi bukan jago, bukan, ye? Istilah itu jago tuh jago, main. Istilah kata. Main, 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 jago, main. Jago, cuma ndak ada jago, main sebenarnya. Main-main bae, main. Mungkin ayuk minta jagoi jugo, jengok-jengok lah istilah itu, yo. Nah, motor itu kan tadi yang jago itu ruko itu kan sebenarnyo ponakannyo, kan. Di mana ruko itu? Kalau dari sini paling, sebelah sini dia. Pokoknye ruko itu paling tinggi, bawahnye itu dua tingkat. Seberang SPBU? Kalau dari SPBU sebelah kiri. Jadi di situ lokasinya, ya? Iya, semalam ada kan tampal ban? Sudah di apa? TKP, sudah olah TKP. TKP oleh ini wong itu, Kapolsek. Jadi motor itu motor anak kita, ye? Iya. Yuk, belum lunas, baca. Siapa yang melapor ke polisi, Yuk? Idak kate melapor, tahu-tahu Kapolsek itu langsung dewek. Oh, belum, tapi buat LP. Oh. Tapi buat LP belum? Hah? Buat LP, buat laporan sudah? Baru nak buat, kami disuruh tadi itu kan. Iya. Ya mungkin karena ada viral itu, eh. Ya. Soalnya cak ini, eh. Dua-dua aku ni kaget galo, pikirnya kan kami dua tu ini. Iya, dak tahu anak Ayuk, eh. Iya, dak tahunya. Anak Ayuk yang ke berapo? Ya, itu. Dua. Belum dua. Dari berapa bersaudara? Tiga. Dia lari dari situ ke sini, "Tolong, Pak, tolong, Pak," sini kan. Langsung sini, "Ngapo itu?" "Aku nak tembak." "Ngapo?" "Motor hilang." Nah, begal wong ya. Nah, jadi kan. "Di mana kena?" "Kena sini." Sini ya. Tengok lagi sini kan. Nah. Oh, sempat duduk tu, Pak, ya? Sempat duduk. Sempat duduk, Pak, ya? Antar aku, Wak, kita ke rumah sakit bae, Boy. Antar aku ke rumah aku dulu, gitu. Nah, itu pacaklah aku nemu wong tua aku dulu, gitu. Jadi, Pak, dibawa mobil itu dari rumahnya, Pak, ya? Jadi, Bapak pakai apa bawanya, Pak? Motor. Pakai motor? Ya, motor. Oh. Kondisinya, Pak? Masih jalan. Masih bisa jalan. Jalan dari sana. Yang gambarnya itu, Pak. Sempat sembunyi di semak-semak, Pak? Dia tu lah basah badannya. Oh, basah-basah galo, Pak, ya? Aku badan basah, aku lari, Wak. Jadi, Bapak ngantar ke rumah dio? Ngantar ke rumah. Jadi, oh, di bangku Bapak yang sempat bawa? Ya. Di mana dia letak, Pak? Di sini. Kita lari dari situ, kan. Sini, jadi minta tolong, minta tolong, kan. Sini. Oh, jadi dia duduk di sano, Pak, yo? Darahnyo banyak, Pak? Airnya dari situ yang lagi banyak. Cuma ada kena sini, gitu, kan. Sebelah sini. Sebelah sini. Memang ada nian, kan? Memang ado nian, Pak, ya? Pak, dia jago ruko yang mano tu, Pak? Jago ruko yang ini, yang dua tingkat. Yang paling tinggi tu, Pak? Ya, yang inilah. Oh, tapi ruko itu kosong galo, Pak, ya? Yang ruko kayang itu bukan, yang inilah. Itu lokasinya, ya? Berarti ini bukan ruko? Ini rumah atau apa, Pak? Rumah apa ruko? Nggak tahu aku ini, apa dia, kan? Apa rumah? Katonyo motor itu di mano, Pak? Di bawah itu. Di posisi di bawah. Oh. Aman berarti, Pak, ya? Dia ngomong, kan? Oh. Ah, dari cerita korban di bawah berarti, ya. Sementara korban di atas. Korban tuh di atas. Eh, ngomong kan aku, kan? Pak, dak. Di mana, gitu? Oh. Aku lagi di pucuk, Wak, gini. Lagi di pucuk. Ah, motor tu bawah, lagi bawa wong, gitu, kan? Nah, aku ngejar yang motor tu bawa wong tu lah, bawa kayu, gitu, kan? Bawa kayu, Pak, ya? Itu tu nembak, serangan dia, kena aku tak jenguk, tu, kan? Serangan dia bae. Dia ngejar berarti, ya? Ngejar, ya. Ngejar motor tu, eh? Ya. Sendirian, Pak, dia di sini? Dia dewean. Dewean, Pak, ya? Memang sudah biasa sendiri, Pak? Dia ni baru 3 malam dia ngomong. Oh, baru. Tapi dulu pernah ayuknya ada di sini. Oh, ini punyo ayuknya katanya, ya? Tak tahu aku ayuknya apa yang ngomong. Tanah. Pokoknya ayuknya pernah sini dulu. Oh. Karena belanja dengan kami, kan, di warung itu, kan. Oh. Kejadiannya sekitar Ya. Itu setengah 6. Setengah 6, sebelum maghrib, Pak, ya? Nah, sebelum maghrib. Sebab maghrib itu dia pucuk motor sama aku. Oh. Lawan arus kami, kan. Dia tak boleh itu. Lawan arus, Pak, gitu. Ngelawan arus, Pak, ya? Ke rumahnya. Ya. Pak, berarti dia tuh setelah dio ditembak, dia itu lari, Pak, ya? Lari, pelaku itu masih ado atau sudah lari pelaku itu, Pak? Tak tahu. Nggak tahu, Pak, ya? Tahu, aku tahu lari situ, kan. Tahu-tahu die lah sudah jalan ke warung Bapak. Ke warung situ, kan. Oke. Pak, maaf, sebelumnya di kawasan Jalan Nurdin Panji sendiri memang sudah kerap terjadi aksi pencurian sepeda motor atau begal dan lain sebagainya itu? Nah, kalau cerita-cerita memang pernah. Heeh. Sering, Pak, ya? Oh, dia pernah, ya? Nah, itu cerita, kan. Aku baru juga, kan. Oke. Untuk keadaan korban sendiri, Bapak tahu belum update-nya seperti apa? Tak tahu. Nggak tahu, Pak, ya? Karena kita sudah kemarin langsung nolong, weh. Nolong bae. Naik sepeda motor. Naik sepeda motor, langsung antar ke rumah. Ke rumah dia, kan. Belum nyampe masuk rumah, dia pingsan situ, kan. Manggil orang tuanya. Oh, pingsan, sempat pingsan. Ya, manggil orang tuanya, kan. Datang orang tuanya, datang ke rumah, kan. Sempat pingsan, Pak, ya? Jadi korban itu sempat pingsan karena memang darahnya sudah banyak sekali, Pak, ya. Pingsan. Banyak. Darahnya banyak, Pak, ya. Tapi masih bisa jalan kaki waktu itu atau Lari-lari. Lari-lari. Oh, lari-lari. Oh, pantaslah karena memang posisi semak-semak juga ya, Pak, ya. Oke.